أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم. وعليكم السلام. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Paganpaganayan sia na kadsukul tanu kanu Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Sabap sa inenggan tanu nin sa uras a kapamakikineg tanu kanu manga indawan a sia tanu pegkuan kanu Qur'an, endu su hadith Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ikadua, na ipendua nami kanu Allahu Subhanahu wa Ta'ala, su langun u manga taw a pamakikineg, na edsingguman anu Allahu Ta'ala salkanu su tutulu. Endu pangenin tanu sa Allahu Ta'ala, na su nia a penggulan tanu, balasan kanu Allah, baluin u Allahu Ta'ala i nia a uras tanu sa makauman kanu mapia a galebekan tanu, endu su manga lukes tanu a luden sian kanu lingkab a kubul ian. Pangenin tanu sa Allah, mabaluy a igkakalini nian. Endu mabaluy i nia a makauman kanu kapebpiapia nu Allahu Ta'ala salkanian. Sa apia luden sian kanu lingkab a kubul ian, pangenin tanu sa Allah, paludepen silan u Allah sa surga, enggu lepasen u Allah sian kanu mapasang a katamanan, san sa lingkab a kubul ian, endu sekitanu, pangenin tanu sa Allah, di tanu nin imatayan, ia tabia na maampun nin tanan su manga dusa tanu. Su nia a kapembitiala na ibangeni nami sekanu sa Allah, sa edsingguman nin su tutulu nin salkitanu. Labi-labi den sekanu a manga taw a pamakikineg. Labi-labi den kanu manga taw a san sa Palimbang. A nia ba i nadsabapan, a nia ba a kapembitiala tanu kanu agama. Pangenin tanu sa Allah, sekanu san a manga taw a gapaginagkay nian su kambitiala kanu agama tanu agama Islam, na di den makadsingit, enggu di den pakegeten u Allah, na inggay nin salkanu su pahala nu nia a penggulan nu a mapia, kagina makalidu man sa ginawa, manga pagali ku a manga Muslim, amengka di tanu embagel sa pidtalu a kandakwa tanu, makalidu sa ginawa, amengka di tanu edtatabanga kanu kapapayapat tanu kanu panduan nu agama tanu agama Islam. Katawan nu, manga pagali ku a manga Muslim. Ngintu ka det a benal salkitanu i kapangenggat kanu agama? Kapasabut kanu manga taw sia kanu agama. Pidtalu nu Allahu Ta'ala, ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. Suratu Fussilat, ika-33 ka ayat. Da den lemawan, tig u Allah, i kapia nin a kadtalu kanu kapangenggat sa lalan sa Allah. Endu enggalebek sa galebek a mapia. Endu edtalun nin i saben-sabenal na saki na kuyug aku kanu manga taw a sinemangkup kanu Allahu Ta'ala. Ia den mapia sa langun a kadtalu na su kapangenggat sa lalan sa Allah. Katawan nu den, manga pagali ku, amengka di tanu embagel saguna sa pedtalun a kandakwah na makayat sa nanam i sekitanu a manga Bangsamoro. Ka amengka ilen tanu i gkatamanan tanu saguna, na amengka pagedsagiren i balik Islam enggu sekitanu a Bangsamoro a sia den pimbata sa Islam, na di tanu pakagaga sa kapendakwah ka su manga balik Islam na apia nia bu ba kapebpost ian ba nia sia sa Facebook, na ya den katatapan a ipebpost ian na kabangenggat ian kanu manga tau a dikena Muslim asal na makaludep sa Islam. Amengka pebpost menem sian, na ya nian ipebpost na manga bitiala a kakoyan saguna, manga bitiala a kumanan su inugut kanu Allahu Ta'ala, ugaid na aden matun tanu a Bangsamoro, apia su balik Islam na di nin kedzanan, ka aden matun salkitanu, labi-labi den su manga babay tanu, di den ya nian makapost i makangguna kanu madakel a tau, ka arenam tu na ya nian pakapost na saben-sabenal pakapatay kanu akal u manga mama. Amengka da den makapost ian a bitiala nian, na su lawas ian den i pebpost ian. Amengka di nian den menem makapost su lawas ian, na ya nian den menem ipapembatia kanu manga tau na su kadakel u galebekan ian a kinandimaya nian, sabap bu kanu kapegkiuga nian kanu manga mama. Pangenin tanu sa Allah na maipas tanu sa kanu entu ba a galebekan. Ikadua na amengka ilen tanu na di tanu pakagaga ku manga balik Islam. Enduken su balik Islam na endaw den i kinapagagama nin kagay, kagasandaw na kasegun na kadua ragun pan, na ya nin makapost na manga simba sa Allah. Ugaid na amengka ilen tanu i sekitanu a Bangsamoro na dikena ya nin makapost i makangguna, ka arenam tu na si balik Islam na di nin den makapost i kinambirthday nin, kagina inawa nian den su kinambirthday nian sa endaw den i kinasabut ian kanu agama. Ugaid na amengka ilen tanu i Bangsamoro a nia a pegelem matatig sa Muslim na dikena den kafir, ugaid na su galebek u kafir na sekanin den, ka da nailay tanu a balik Islam a pebpost sa kinambirthday nin. Ugaid na amengka ilen tanu i Bangsamoro na ya bagadat kanu adat u manga kafir, ka mapia pan su kafir ka tinana nin su galebekan a di pakatidtu, ugaid na seka a Bangsamoro, di ka regayan, ka apia su balik Islam na da nengka den kaisani. Kagina ka maitu, manga pagali ku a manga Muslim, nia bun den ba i kawagib in i kapasabut tanu kanu manga tau ka endu tanu pakatapuas kanu dusa. Kagina katawan tanu bun i langun tanu na muli tanan kanu hadapan sa Allah. Ugaid na ngin den a limu i kanu Allahu Ta'ala ka da tanu pan mauma sa gay a mauli, na inibasar in den i da den pakiran a di magubal su dunya. Kagubal sa dunya, di tanu den magus. Ugaid na ya tanu magus na su manga tanda a kagubal u Allahu Ta'ala sa kanu dunya. Aden isa a hadith u Rasulullah a kaped i nia ba a manga tanda a magagan den enggubal su dunya. Manga pagali ku a manga Muslim, di tanu magaga embitiala i nia ba a manga tanda, ka ngin den a kadakel a manga tanda i pidtalu nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Katawan nu, satiman a hadith na ya nadtalu nu Rasulullah: "لا تقوم الساعة حتى يقبض العلم، وتكثر الزلازل، ويتقارب الزمان، وتظهر الفتن، ويكثر الهرج." قالوا: "وما الهرج يا رسول الله؟" قال: "القتل، القتل." رواه البخاري. Nia ba a hadith, lima timan i nadtalu nu Rasulullah a tanda a magan enggubal su dunya. Ikaisa, tig u Nabi, na gkapedu den su ilmu. Gkapedu den su kinagkatau. Na amengka ilain tanu i nia ba kapedu na kinagkatau na ya nadtalu nu Rasulullah kanu hadith i Abi Hurairah radhiyallahu anhu: "إن الله لا يقبض العلم انتزاعا ينتزعه عن الناس، وإن الله يقبض العلم بقبض العلماء، حتى إذا لم يبق عالما اتخذ الناس رؤوسا جهالا، فسئلوا فأفتوا بغير علم، فضلوا وأضلوا." متفق عليه. Kapegkapedu na ilmu a ikaisa a nadtalu nu Nabi a tanda a magan enggubal su dunya. Ikaisa a kagkapedu na ilmu, na nia nadtalu nu Nabi kanu satiman a hadith i Abi Hurairah, na dikena man nia kapegkua nu Allah kanu ilmu i ngintu imatayan su manga tau. Ugaid na amengka ya den imatayan na su manga ulama, na nan pan ba kapeggenggen den u Allahu Ta'ala su ilmu. Taman sa amaingka da den masama a migkataw, tig u Nabi, na ya den baluin nu mga taw a unutan nilan na su mga taw a da sabut nin kanu agama. Taman sa lu den ba silan midsa sa entu ba a ggunutan nilan. Na entu ba mambu a ggunutan, sabap sa da den sabut nin kanu agama, fa aftau bighairi ilmin fadallu wa adallu. Mangenggay den sa bitiala. Ya nengka talima na benal a bitiala. Amaingka pakikinegen nengka su kamal a metu ba, tabia makasapu tabia, na ya nengka talima na mapia gaid su bitiala ka mapia su antangan. Ugaid tig u Nabi, fadallu wa adallu. Tadin den su entu ba a bangifta, na tadinen nin pamun su mga taw a bagidsa sa lekanin. Ikaisa ba entu a kapegegen nu Allah kanu ilmu na amaingka imatayan den su mga ulama. Amaingka matay den su mga ulama na ya den baluin nu mga taw a unutan nilan na su mga taw a da sabut nin kanu agama. Amaingka ilain tanu, mga pagali ku a mga Muslim, makalat den sa nanam i nia a ganggula. Ngin i sabap nin? Pedtatag itu saguna sa ya den ggunutan na mga taw a da sabut nin kanu agama. Mga taw a aden matun nengka a mga taw a da sabut nin sa agama, ka mana su mga kafir na da sabut nilan sa agama. Ikaduwa, makalidu sa ginawa, mga pagali ku a mga Muslim. Mga taw a pegklaim sa Muslim, miyug silan sa silan i kaunutan, ugaid na da sabut nilan kanu agama tanu a agama Islam. Ilay nu, pedtatag itu saguna sa apia su ggunutan tanu na kulang i sabut nin kanu agama. Pedtatag itu silan saguna sa apia su kaimplement nilan kanu panduan nu agama na kulang den i sabut nin. Ka ilay nu, mga pagali ku, mapayag den a ganggula. Amaingka ilain tanu i timpu tanu saguna, na aden pamun ilain tanu sia den sa Pilipinas. Ilay nu i mayor a nia sa Manila. Kafir a mayor. Dikena Muslim a mayor. Maya si Isko Moreno. Ugaid na amaingka ilain tanu na aden nakagkapia nin ku mga Muslim. Nakatika demonate sekanin sa lupa a belebengan kanu mga Muslim lu sa Manila. Subhanallah. Amaingka ilain tanu su mga mayor tanu, tabia makasapu tabia, ngin, aden pamun kanu mga mayor tanu a minumbal silan sa belebengan a belebengan kanu mga taw a pegkamalan nin a mga Muslim? Umana bu ka su kamal ka aden sabut nin kanu agama. Na u pakagaga su kafir pendonate sa lupa a belebengan kanu mga taw a mga Muslim. Ikaduwa, amaingka su kafir ka aden gagaw nin kanu mga taw a mga Muslim kanu kabelebeng sa lekanilan, na ngin den a kada na kaya i amaingka seka a kamal a pegklaim sa Muslim, na nadalipendan ka su pegkamalan nengka, ka umana bu ka aden kamal tanu a aden kaisminin, na u natika enggula na kafir i pabelebengan kanu mga taw a mga Muslim, na seka pan basi a Muslim i di pakatika bagumbal sa belebengan a mga taw a mga Muslim. Ikaduwa, na umana bu ka aden gilek nengka kanu Allah, na masela a makadtabang nengka. Upama ka saki na mayor aku, na semenggay aku den sa sakahektar a lupa a belebengan kanu mga Muslim, ugaid na endaw den i kalebeng atawa ka endaw i kapasad ku lun mapapagalad, kabiapianan ku i entu ka belebengan sa Muslim, tilimuden ku su mga taw ku, ka idtalu ku a mayor kanu mga taw a pegkamalan ku, saguna na di nu belidua i ginawa nu, ka aden belebengan nu mga Muslim, ugaid na mangeni aku sa lekanu sa ampun, sa nia na belebengan sa Muslim. Amaingka di edsambayang, pangilay kanu sa kalebengan nu, ka nia a belebengan na belebengan para bu kanu mga taw a mga Muslim. Na umana bu ka aden kamal a metu ba, na masela a makadtabang kanu mga taw a penda'wa, masela a kapatidtu kanu mga taw a pegkamalan nengka, ka ginakayan den su isa sa lu makalebeng kanu belebengan kanu mga taw a di edsambayang, ka apia ngin pan magapas den i isa sa kadsambayang, ka ginadi nilan kalinian a ikaya silan u muliataw nilan, amaingka madtalu sa su apu nami na san nakalebeng sa kanu mabelebengan kanu mga taw a di pedsambayang. Umana bu ka aden kamal tanu a metu ba, na mailay tanu man i pidtalu a kaiseg u pidtalu a kagkabagel u kabagagama. Ikaisa ba i namba a hadis u Nabi a nadtalu nin, na amaingka kulang den su kinagkataw, na ya den baluin nu mga taw a kaunutan nilan na da den sabut nin kanu agama. Ikaduwa a nadtalu nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Malegan enggubal su dunya, na antu pan tig u Nabi kagkarakel den su kalinug. Subhanallah. Amaingka ilen tanu i ganggula tanu saguna, niya den su kalibpes a kablinug. Kagina di den penggenggen su lupa kanu dusa nu manga taw a belalakaw sa kanu liyawaw nu lupa. Kagina ka maitu manga pagali ku a manga Muslim, kaper i namba a tanda a malegan den enggubal su dunya. Ikatelu a nadtalu nu Nabi, yataqarabu zaman, mageram tanu sa mana mangagan den su manga gay. Ngintu ka ya tanu kageram na mangagan den su manga gay? Dikena ya nin maana i ngintu malegan semerep su senang. Ugaid na ya den kapegkageram a isa kanu gay na mangagan gaid. Ngin i sabap in? Kagina di den penggenggen su pamusungan niyan kanu lilini niyan sa dunya. Sabap kanu lilini niyan sa dunya, na di niyan den gageram i su dunya atawa ka su gay na mangagan. Taman sa ya nadtalu nu Nabi kanu satiman a hadis. Di enggubal su dunya, ya tabiya tig u Nabi, na ya kageram u manga taw sa kanu salagun na mana bu tig in nakasaulan. Su nakasaulan tig u Nabi na mana nakasakapariyan bu. Su nakasakapariyan na mana menem nakasagay bu. Su nakasagay na mana sakauras bu. Su sakauras mana menem niyan ya nin kageram na mana su apuy a pedtutungan in su kayu a subla den su kagangu. Na ngintu ka di den mageram su kauget u gay, ka ya ren kapegkageram un na mababa ren gaid su manga gay. Marakel sa kitanu na ya mana kagay pamun. Kagina di niyan den tig u Nabi, di ren tig u manga ulama katanuran su kauget u gay. Sabap sa di den penggenggen sa kapegkalini niyan sin sa dunya. Di niyan den gageram i pegkaudtu atawa ka pedsukilep. Ka di kapambasi, ka ya den makageram sa kauget a dunya i manga taw a gapiya i ginawa nin. Apiya su manga taw pedsupak kanu Allah, mana su manga taw a belibak, na aren man antu na di niyan gageram, i aren man antu na sinemerep den su senang, aren man antu na sakali niyan mageram i penggutemen den siyan, na amaingka nakaserep den su senang, ugaid na da pun siyan mausug a kinalibak, da pun siyan mausug a kinandusa niyan kanu hadapan sa Allahu Ta'ala. Ikapat a nadtalu nu Nabi, tudhirul fitan. Amaingka papayag ren su manga tiyuba. Pagali nami a manga Muslim, ngin den a kadakel a tiyuba a mibpapayag. Ikaisa ren a tiyuba a pebpapayag na niya den ba dikena ren pakapagena sa kitanu i kinambuat a virus. Virus, tiyuba nu Allah. Sa amaingka ilen tanu na di pembuat i niya ba a tiyuba, virus ba niya, ya tabiya na sabap kanu galbekan a manga maledsik. Ngin den menem i galbek a maledsik? Ikaisa na su kapegkan kanu haram. Kapegkan sa haram, na antu ba inisugu nu agama tanu agama Islam i apiya su binatang na panumbalin. Kagina amaingka di masumbali su kambing, di masumbali su manuk, na da embirayan a kaharam in kanu babuy a pegken u taw. Da embirayan in kanu manga haram a pegken nengka, ka nakapagidsan siyan sa kaharam, sabap bu ba entu ba sa kanu da nengka lun kasumbali. Madakel i manga taw, amaingka su manuk, di niyan katawan i nasumbali, aren man antu na belampawi siyan, sa ya niyan edtalun, na siya bu sumbalin sa lampay, atawa ka siya bu embismilan sa lampay, subhanallah. U dikena napisek ren su pamusungan nengka, panun i katika nengka pedtalu kanu maitu a bitiyala nengka? Ngin pan amaingka embitiyalan i su pitna. Kinambuat a virus na niya ba sabap sa galbekan a maledsik. Kaper den ba entu ba a maledsik a galbekan, na su galbekan ba antu a kapegkan sa kanu iniharam u Allah. Dikena pegken bu antu a binatang, ka apiya su manga taw a pabagiseg sa tamuk. Saben-saben a taw a pabagiseg sa tamuk. Iniharam u agama tanu agama Islam. Sa ya nadtalu nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ar-riba nayfun wa sab'una baban. Adnahu an yankiha ar-rajulu ummah." Su kapabagiseg sa tamuk tig u Nabi, na ngin den a kadakel ka 70 i embalangan in. Ugaid na da magaga nu Nabi mbitiala u ngin i taman a kasla na dusa nu pinakamasla a kapebagiseg sa tamuk. Ugaid na ya den nambitiala nu Nabi na su pinakamanaut a kapebagiseg sa tamuk, na ya kasla na dusa nin, su manganaut a kapebagiseg bu sa tamuk, na mana su dusa nu mama a natika nin egkaluma si ina nin. A'udzu billahi min dzalik. Kagina ka maitu, manga pagali ku a manga Muslim, ngin pan i kaped a kinambuat a virus? Fawahish, galbekan a manga maledsik, kapegkan sa haram. Ikadua na su kapegkiuga. Ngin i nadtalu nu Allah? "La taqrabuz zina innahu kana fahisha." Kalimu-limu nu a manga mama, manga babay, da kanu pamegkiuga ka saben-sabenal a maledsik su galbekan a kapegkiuga. Manga pagali ku a manga Muslim, amaika ilayn tanu i timpu tanu saguna, na dikena man ya bu kapedzina i nan antu na guri nu mama su babay. Ugaid na apia man su kapegkailay bu kanu aurat u babay. Saguna makagilek i ganggula tanu saguna. Atawa ka makayat sa nanam i ganggula nu Bangsamoro saguna. Ka maitu ba sa bitiala tanu antu, anu na manga balik Islam a nambalik Islam, manga babay a tidtu-tidtu a mimbalik Islam, di tanu den mailay su lawas nilan sa aurat, u dikena bu su da den kaya nu babay na Bangsamoro, tabia makasapulu tabia, panun den i kapegkatika nengka peggarau, iliu nengka den kanu Allah? Ugaid na ya den ustu na ya nengka den ikaya manga balik Islam, kagay, kagasandaw, nakasegumpun, di nilan den egkatika i pebagilay su lawas nilan. Seka na sia ka den pimbata, matatig sa Islam, na ngintu ka apia su balik Islam na di nengka den kaidsanan? Pagali ku a manga Muslim, fawahish i nadsabapan na nia ba kinambuat a virus. Aden menem manga mama, tabia makasapulu tabia, malini mangaluma sekanin sa sakakayu. Kagina ya nin kahanda na tig nin pidtalu nu Nabi, "Wa an yahdiyaka rajulun wahid khairun minad dunya wa ma alaiha." Sakataw bu a taw a matutulu nengka na ya tumu sa dunya enggu na kadalem sa dunya. Madakel i mama na Bangsamoro a bangaluma sa babay na sakakayu. Ka ya nin tindeg na tig nin masla i pahala ku ka ya tumu sa dunya enggu na kadalem sa dunya. Alhamdulillah. Ugaid na amaika ilayn tanu na mawatan den su bitiala nengka kanu pinggula nengka. Ngin i sabapin? Di bu pila-pila i nangaluma sa balik Islam. Ugaid na panun i kadsambayang u balik Islam, apia sekanin na di edsambayang? Ikadua, dikena ya nin natundan si balik Islam mapaludep sa Islam. Ka di bu pila-pila i Bangsamoro a mama nangaluma sa babay na sakakayu, pinapapagislam nin, ugaid na nan bun su di kadtendung u babay antu a andang den bun a kafir. Nan bun salkanilan su kapembirthday, ya natundan na su mama nu Muslim a untangau. Da makagaga sekanin sa kinandeganan a akal, kagina mapayag a dikena ya nengka besen kinalini lun endu ka makakua sa pahala, ugaid na nalinian nengka den mun sabap sa mapia i kinailay nengka lun. Ugaid na mana su agama na da salkanin su agama. Su mama a bangaluma matatig a Muslim na da bun salkanin su agama, na ya pan bagagama i kagepun i kinapangaluma nengka lun, kagepun i kinapagislam nin, apia seka nia ka den pimbata na di ka pun magislam. Pagali ku a manga Muslim, ngin pan i ped a kinambuat a virus? Satiman pun i nia a nambitiala tanu ka fawahish, manga maledsik a galbek. Ngin pan i ped a maledsik a galbek? Su kapegkaluma nu mama kanu pagidsan nin a mama. Subhanallah. Katawan nu, manga pagali ku a manga Muslim, kaped den i nia ba a tanda na amaika su mama ka ya nin egkaluman na pagidsan nin a mama atawa ka su babay na ya nin pegkaluman na pagidsan nin a babay, namba su manga taw nangedden salkanilan su muleka nu Allahu Ta'ala. Subhanallah. Ugaid na apia nia ba na aden antu na di gagaga pedsapal. Tanudan tanu ka nia bu kami na kapedtalu nami bu sa endaw bu i nasabutan nami. Kagina di ku den kalinian maaden i kaped u na kinagkataw sa laki, kauma ku sa gay a mauli kadsabapan pan a kanaraka ku sabap sa da ku edtalua su ped u a inisalig u Allah sa laki a kinagkataw. Katawan nu, nia bu kami na kapebpayapat nami, apia nia ba kapegkaluma na mama sa mama, babay sa babay, atawa kapebabay na mama, atawa kapemamama nu babay, na di den gagaga pedsapal. Entain a pedsapal? Ngin i sabapin? Ya mangkigkuan sa kapedsapal kanu namba na su guang kanu dalpa, su kamal kanu Di pan, kagina sekanin i aren authority nin a semapal, ugaid na ya makaidsa, na panun i kagaga nu kamal semapal kanu pembabay-babay a mama? Amaingka su kamal ka uma bakaragian, na ya nin pedtawagen na su manga tau a namulkan na Allah. Ya pegkuan a pen-decoration manga tau a namulkan na Allah. Ya pegkuan a bag-emcee na manga tau a namulkan na Allah. Ya pegkuan a ped-serve na manga tau a namulkan na Allah. Mana su manga bakla enggu su manga tomboy, tanu rika, di nami gagaga pedsapal, ugaid na su kamal i semapal. Na ya makaidsa, panun i kagaga semapal a kamal, i aden matun ka a kamal a ya nin den bangititen atawa ka ya nin pedurganun sa magabi sa malamag na sia sa bantu a manga tau a nanget den salkanian sunguy kanu Allahu Ta'ala? Ngin i ikalima a nadtalu nu Nabi? Embuat ren su tiyuba. Embuat pun tig u Nabi i pidtalu a haraj. Haraj, kena basa na Arab ka basa nu manga Habashi. Inidsa niyan ku Rasulullah, Rasulullah, ngin i pidtalu a haraj? Ya nadtalu nu Nabi, al-qatl, al-qatl. Ya nin maana kambunua, kambunua. Di pan enggubal su dunya, ya tabia embunu-bunu pan su ummat nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Satiman a hadis, rawahul Bukhari, ya tanda a enggubal den mangagan su dunya, na amaingka gkarakel den su babay, gkapairu su mama. Ngintu ka pegkapairu su manga mama? Sabap bu kanu kapembunua. Inidsa ku Rasulullah, Rasulullah, ngintu di ren pakagaga siyan sa kapembunu nu satru nu agama? Tig u Nabi, dikena satru na agama i pembunu salkanian. Walakin qatala ba'duhum ba'da. Ugaid tig u Nabi na siyan-siyan den pembubunua. Maya ba sa ganggula tanu saguna. Saguna na mayu na ka tana-tana na kalilintad tanu. Da gatun tanu, madelag i gatun tanu a pembunua i gadung enggu su tau a penggihad. Ugaid na ya marakel saguna na pembubunua i Bangsamoro sa Bangsamoro. Subhanallah. Ilay nu i langun a namba pembubunua ba nan a Bangsamoro sa Bangsamoro. Pila timan atawa ka pila ngibu i gagastu niyan kanu kapembunua niyan, kabagimatay nin kanu ped nin? Satiman bu a asar a Armalite, pakapairu ka bu ka 40 i alaga nin, dikena 1000 bu a asar i inibunu nengka sa kaped nengka. Ya pakaidsa salka a peglem sa Muslim, na ngintu, i alaga na asar ba nan a ipembunu nengka sa pagidsan nengka, upama ka kuan seka a kulta ka inggay kanu manga tau a gkangapasangan. Ngintu matika nengka, asal ka pakakua ka sa pahala? Ngintu matika nengka menggay su kulta a alaga nu asar, asal na di den maugal su manga tau a pegkamalan nengka? Ngintu matika nengka sa su alaga nu asar na baluin nengka basan sa begas ka ipangenggay kanu manga tau a gkangapasangan? Ya bun kararakelan na di niyan bun matika menggay. Kagina ya pan muli sabap sa aden manga sinapang, amaingka aren pakauma a supply, aren amtu na siyan pan i kauna pegkua, ka malini gaid sa supply, inunta na di niyan bagabungan su marakel a tau. Ka amaingka ilain su asar a gagastu niyan kanu kapembunu niyan kanu kaped niyan, ngibuan, puluan ngibu, gatusan ngibu, ugaid amaingka pangenin salkanian, di niyan matika menggay i kulta udi na begas, sanday alaga na asar a nakapaliu niyan, na maitu ba i alaga na ipangenggay niyan a alaga na begas. Ya pakaidsa, u dikena ka gkamulkan na Allah, panunam tu i kapagkatika nengka sa ya nengka inggay sa ped nengka i imatay nengka lun, ya nengka inggay sa ped nengka i asar, inunta na amaingka kapakan ka kanu ped nengka na di nengka matika? Subhanallah. Katawan nu, da tanu pun makapasad sa kabaninindeg tanu kanu agama. Da tanu pun makapasad sa tidtu-tidtu kanu kabaninindeg tanu kanu agama. Maya ba sa nanggula niya. Nia pamun su manga Bangsamoro a nakaisa inimatayan na siyaw kataw i minatay. Ngintu makatika tanu sa sekitanu embubunua, inambun den su satru nu agama Islam a bangimatay salkitanu? Subhanallah, niya ustu salka. Na benar den su kinadtalu nu Allah, ulaika kal an'ami bal hum adall, minuna ka pan sa kayabaw. Upama ka peglem ka sa kayabaw ka, na mapia pamun su kayabaw amaingka nakatidtu su sirung in. Ya problema sa Bangsamoro saguna, marakel i kayabaw saguna a mana Bangsamoro, marakel i Bangsamoro saguna a mana kayabaw a tampilung i sirung in, di nin matika semirung su dait a pedsirungen, kagina su sirung in na nabaliung, ya nin bun ipedsanggul kanu lawas in, kagina ya nin bun matika semirung na pagidsan nin bun a Bangsamoro. Kagina ka maitu, manga pagari ku a manga Muslim, katawan nu i taman a kapasang i niya ba haraj, kambubunua. Sa timan a hadis Rasul sallallahu alaihi wasallam, rawahu Muslim. Iyan a tao Nabi: Walladhi nafsi biyadihi, laya'tiyanna 'alan nasi zamanun la yadri al-qatilu fima qutil walal maqtulu fima qutil. Ibsapa ku, tigu Nabi, kanu Allah antu ba i kuang ki Muhammad. Makambuat pamun su timpu kanu manga tau, antu ba a timpu na di ren katawan u pembunu unten i ipapembunu lun. Di ren mambu katawan u binunu ngin i sabap in ka binunu sekanin. Maya ba sa ganggula tanu saguna. Ngin i ganggula tanu saguna? Gatika na isa, papembunu su kaped in, su pedsukayan na menem, na u dikena bu, na muikang kana Allah, panun i katika nengka pembunu sa tau, inum ta na da man sakit a ginawa nin seka. Uged na natika nengka bu sabap bu sa sinukayan ka, ya nengka idsa sa ginawa nengka, u nabunu nengka i tau saguna, atawa ka nakapabunu nengka i tau saguna, na pia i ginawa nengka, ka tingka nawa su problema ku, temporary a kinawa na lidu na ginawa, ka ya nengka itagu sa ginawa, na uman pedzerpis na pedsiken kareng ka nu kapegkapate nengka, na ngintu mimatalima na akal nengka, i di ka pangatukan u tau antu a inimatayan nengka, di ka pangatukan u tau antu a inisuken nengka, asal ka pebpatay su antu a tau a pakalingasa kanu akal nengka? Subhanallah, niya ustusel kitanu, na embagel tanu sa pitao a kapendakwatan. Manga pagali ku a manga Muslim, makalidu man sa ginawa amengka ya tanu embitialan saguna. Katawan nu nduken, embalinganan tanu i hadis antu a kapegkapaidu nu ilmu. Su ilmu na pegkapaidu. Sabap sa di bu menem mambu ebpila-pila kanu manga tau a migkatau i paidu ren i ilmu nin na di nin pedtalun su bantang. Ya labi-labi ren amengka su manga tau antu a migkakatau kuyang i gilek in sa Allah. Ya labi-labi ren su manga tau migkatau kuyang pan i gilek in sa Allah na aren pagkapantiali nin lu kanu tau antu a pakikineg atawa ka aren antu na aren kapantiali nin lu sa kanu tau antu a aren antu, nantu ba i minumbal lun sa ukit a uman suan na aren katalima ni ustad sa kanu antu ba a kamal. Pagali ku a manga Muslim, gapaidu su kinagkatau, kaped demben tu ba na imatayan su manga ulama. Ikadua a kapaidu na kagkatau na di ren edtalun su bantang. Ya tanu itagu sa ginawa. Hadis antu ali Nabi tanu na amengka paidu ren su migkatau na ya ren baluin na kunutan na manga tau da sabut in ku agama. Katawan nu, amengka ya tanu ilen i manga tau kamal saguna, tabia makasapu tabia. Paidu i sabut in sa agama. Malini mambu sa ustaz. Alhamdulillah. Asal ka ya nengka kapagkalini kani ustaz na ikhlas. Dikena ya kapagkalini sa ustaz i aden antu na asal ka gapamedtalu ka bu sa maya nan i tau a barag agama sabap sa marakel i ustaz. Pagali ku a manga Muslim, ya tanu ren saligan sa maya ba a ganggula tanu na su Allahu Ta'ala. Ka da den makagkapia ya tabia embalinganan su Qur'an enggu su hadis. Manga pagali ku a manga Muslim, kagina ka maitu, indua tanu sekanu a taga Palimbang, pangenin tanu sa Allah, enggu su embaya-baya kanu dalpa a pakakineg sa kanu nia ba a kinambitiala tanu kanu agama, pangenin tanu sa Allah, tutulun nu Allah, jisinggumanan nu Allah su kapagtutulu nin kanu pamusungan tanu. Su manga lukes tanu, amengka da den sian sin sa liu na dunya, lu den sian sa lingkab a kubur, pangenin tanu sa Allah, pasurgan nu Allahu Ta'ala sian. Nandu sekitanu, di tanu matag makaganat sa dunya, pangenin tanu sa Allah, ya tabia amengka inampun nin tanan su dusa tanu, ikadua, amengka siguradu nin sa pegdep tanu nin sa surga, ikatelu na amengka siguradu nin sa di tanu nin den siksan san sa lingkab a kubur. Namtu ba i mapangeni tanu salkanin na Allah, asal mambu ka enggulan tanu su langun nu inisugu nu Allah, sanggilan tanu su langun u inisapal in. Kagina ka maitu, sia bu taman. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.